Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 28, 1 month, 2026 mo. Da·alde na·simana anga angni formulani gita ra·benga, jemangan mijalo na·simang angni formulako kal·achim, uan mijalode salsa kal·jaeming na·simana mele man·ja mo, jibongbo. Da·alo na·simang second-koba kal·e nina gita man·gen, anga second-na ra·benga mo. De, da·alni isaprangko on·angna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode first-o 43 kal·a mo, 43 kal·a. Second-ode ian 90 kal·a. Anga na·simana mijalode first ba second-oba nange man·jajok, jibongbo. Da·alo na·sima angni formula gita kal·ode kal·na gita man·gen mo. Jemangan na·simang kal·na ska, kal·na gita man·gen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpasina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapko anga na·simangna ra·benga. Jemangan da·alni isapko kal·na ska, kal·na gita man·gen. Da·alode anga na·simana house-oni skanggipa on·atchengna mo. Da·alni house de, da·alni house de anga 6-ko man·a ne. 6-ko man·a. 1-ko man·a. Ending-ode betako man·a na? 2-ko man·a. 2, 2 aro 5-ko man·a mo. Jemangan house ra·naka, house-kode na·simang 6 ming 1-ko ra·e nibo. Ending-kode na·simang 2 ming 5-ko ra·e nibo mo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, ming 12 guti ong·katgen. Skanggipa na·simang uniko house ending-oniko tari kal·chengbo. 16 61 dake kal·bo. 25 52, 12 21, 65 56, 62 26, 15 51 mo. Na·simang ian dake kal·na gita man·gen house ending-oniko, jemangan house ending-oniko tari kal·na skachim. Jemangan house ending-ko kal·na ska, na·simang tari kal·na gita man·aigen mo. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·ja, direct number, hit number, pair number-koba kal·na gita man·aigen mo. De, da·alo anga na·simana angni isapni gita pair number-koba mingbonga select ka·e ra·benga mo. Jemangan pair number kal·na ska, na·simana pair number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-ode double 1, double 4, double 5, double 6, double 2 mo. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode na·simana ia double 2-ko on·atenga aro ia double 1-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na ska, ra·e nina gita man·aigen. Anga na·simana pair number-onikoba mingbongaoniko minggni select ka·e on·kuenga. Jemangan pair number-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simana direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-ode jemangan kal·na ska, anga 1 house-oniko select ka·ba mo. 14, 15, 17, 18, 19. Ian dake ra·bo mo. Ripengrang, unikode na·simana angni isapni gita ia 19-ko on·atenga, ia 15-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Anga na·simana pangnan mingbongaoniko minggni minggni dake select ka·e on·ata. Jemangan ra·na ska, ra·e nina gita man·aigen mo. De, da·ode anga na·simana bon·kami hit number-ko ra·benga. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko kal·na ska, anga 4 house-oniko select ka·e ra·bara mo. 4 house-oniko select ka·e ra·ba. 42, 48, 47, 46, 40, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemanga ra·na ska, ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode anga na·simana angni isapni gita mo, anga na·simana uniko 48-ko on·atenga, ia 46-ko on·atenga mo. Jemanga ra·na skachim, ra·na gita man·aigen mo. De, da·ode anga na·simana ian hit number-onikoba mingbongaoniko minggnide select ka·e on·aha, jemanga ra·na ska, ra·aibojok mo. De, da·alni video de rangsan nisupa sakantikon mitela.